Waama digge beetote ooget noo koce dabbechina'ot, Kafi Televizhiine kocooche saate haanena'on yecha giddeton haanena'on tokki ciirooch bedda itoshina oogo geddemmo Marshet Seeftane. Noona tokki tunebot. Shiichoona kotetane qihooch no beshemmona. Toocooch shaggit baajete natooch 1400ye dambe shuunaalli gurmaashena'och shuune mallo qechiyon Xalle dubbiyo shuuno ariyo giixo gabiye uumiyo enterprise ona industry uumiye koore kexo archiitem. Hanon shakkito dubbiye taate daniye mooshe koore kexonem, Habtaamu Wolde Sillaase na giddemmonem. Dubbiyoch magge xuggoona katemooch 4200 shuunaalli gurmaashena'o shuune malle qechooch yameetooche shuune malle qecho hakketo 1421 gurmaashena'och gettete. Dubbiye shuuno ariyo giixoona gabiye uumiyo enterprise ona industry uumiye koore kechi wulleno doono Mulqeni Addemi gettitommon qechet shuune mallooche awudde balla yaasha keemina'o shuune mallo qechetot nono malletetone. Magge xuggooch aahe xaa'ena'on qaawoona arooch giijjo baage awuchiyo, ikke qemi baakke noroon diico, xuuroona miichi shuuno gurmaashena'och qecheti shuune attena'o daggooche indittinona daneheete itone doono Mulqeni. Gawaate yamo 33 kisho baach tunoon biriiti doono Mulqeni, ebiyaaf gurmaashena'och shuune malle qechoocha geta icheti erette giijje wotte qayo yamo toocaachemmoch tuniti mooyina'o daggooche tunoono digenitone. Koore kexo ebi gattooch bekke beeti iritoon biishoona echechi shuunoon bi gawaatiyemmoch qoodechi kuxina'o boonoshina waanjiyoona boono shuunemmocho echetone koore kechi wulleno. Genje gooroon macce echo tune yagit Xalle dubbiye Ommeyi Xalle uchi aachi gofo qabini gorena'o daggooch toocii gaacoon bi immemmoch koonjoona shuune beeto tunoon Xalle dubbiye aaco maydenona energy koore kexo archiitem. Dubbiye aaco maydenona energy koore kechi hille wulleno doono Bereket Ayeli ebi aachi gofo ebiyaaf Qaabi woraafoona 2011 maare natooch shuuno kottichena baajete iritoona shuuno toocaanon yagito tunoon biriichi, andi goorooch Qaaba Abigimi Tophiye maccena'och woraafe aaco maydenona energy beero iimaadiyo One WASH International kichit keeshoona YBS gettebeet gofe koco keeshoon besheto bi tunetoch echet shuunena'on kaachooch shuunooch giito bi tunoon biriitonem. Gofoon toocii waakkim qiicena'on shuunooch ariyech qoppechina'on yesha shuunooch geeto tunoon biriit doono Bereketi, shuuno toocooch bi shaggaahena koore kexo qaawim degoon immemmo tunoon gettitone getona qihoon kichito dubbe taate daniye mooshe koore kexonem. 2016 maare natti baajetoona yareroona hukkoona giddet 610 koberena'o toommooch maacoon beshiito tunoon Kafi guude Shiishinde katame qeejje nalle koore kexo archiitem. Nalle kexoona ichebeet gaaco boono gooroon taatoona boono gaachemmoch tuniito tunoon kossayena'o gettetetem. Hanon kichito Qaabi radiyoonoona televizhiine koconem, Tamrat Hayle na giddemmonem. Nalle kechi pirezidaanteno doono Mebraato Immiri sheeroona baach gaacoon imoona taate dambittinon xiishiyooch shuunebeeto tunoon gettitone. Ebino 2016 baajete natooch hukkoona yareroona 674 koberena'o giddemmina'one geta biyameeta giddetina'o 610 koberena'o tunemmona eboshiyo ubba maacoon danetina'one itone. Yareroona giddet koberena'ooche kenaameche biisho meeti haddon biyeshoon gettit wulleno eboshicheno ballooche 75 kisho tunemmina'on shuuniyoona kobero hichemmoch tuniyo hakkeyono malletetone. Nalle kexo guttee agane daggooch koberena'o toommooch maacoon imooch kotet istaandaarde xephoona giddet 610 koberena'ooche 605na'on kotet istaandaarde xephoona gawaateyono gettitone. Echet uuche koberena'o yaaphoona yeshetina'o tunetoch dech kindii xiishiye shuunoon gawaato qaawitoch kotet kaatte xephoona biitoo caachemmoch naboo bi tunono malletetone. Baritoona nallefena'ona agennena'och wuree quye toommooch koonjo ima shuune beeto tunoon doono Mebiraat gettitone. Nalle kexo bi qellicho tunet beeroon gofiyoona katinoona gaacoon bi immemmoch xaa'o barita qanno giibeto tunoon biriichi gofiyo bi toocimmoch bedda ubbe qoodech kuxina'o degoon geddemmocho echetone. Shiishind katame qeejje nalle kexo nalle gaacooche 183,000 birewoon taatooch giijjo bi hakkono pirezidaanteno gettitone. Katame nalle kechi dege nallechinona koberechi doono Biraanu Hayili, goorooch beddit ashgiido aalleta boono achoo miixetina'och, yeqqefech indeena'ona iiqqoo muccetina'on shiichiyoona gaaco boono immi beeto tunono gettitone. Nalle kechi gaacoon danee boono beeta no yibbaatitina'o daggooche doono Axinaafu Alemayina doono Biraanu Alemayina koberena'on qamini goorooch maacoon imooch nalle kexo geddibeet qiicco kosayena'o gooroona gaacoon danere boono shuunooch wottemmoch deggi beeto tunono gettiteete. Woraafooch beet 1000 iibaariye shuune diiddaarena'on shaddooch shuune beeto tunoon woraafe iibaariye shuune uumiye ejensi biriitem. Qaaba Abigime Tophiye maccena'och woraafe iibaariye shuune ejensi iibaariye shuune diiddaarena'och heeno Tophiye uumooch imiyaabe qaaroona Mizan Aman katemoocha iibaariye shuune diiddaarena'och digenechi archoon immitem. Qiho woraafe taate daniye mooshe koore kechichonem, Samuel Qoccite giddemmonem. Digenechi xooboocha woraafe daqqoona 1000 iibaariye shuune diiddaarena'on andiriyooch yama shuune beeto tunoon woraafe iibaariye shuune uumi ejensi archiite. Qaaba Abigime Tophiye maccena'och woraafe iibaariye shuune uumi ejensi iibaariye shuune diiddaare heeno bilxiginnooch yamiyaabe qaaroona Mizan Aman katemooch iibaariye shuune diiddaare gawaate toommooch shirte guudoona dubbiye iibaariye shuune gatte guuphiyaabechina'ona gawaatiyech qoppechina'och digenechi archiyoon immi bedanahe. Ebi xooboocha woraafe iibaariye shuune uumi ejensi inde daayirektereno doono Qebbelle Mangashi ejensi showe daqqoona ikonoomi, politikoona iibaariye gattooch bi geddi beeti dego oogeto tunoon gettitone. Showe daqqoona iibaariye shuune diiddaarena'on andiriye shuuno kottoon getona woraafooch 1000 diiddaarena'on andiriye shuuno shuune beeto tunoona andi beddaha 880ye dambe diiddaarena'o bareto tunoon daayirektereno xiishitone. Ebi shuunoon toociyooch yama gawaatiyech kuxina'och archiyo iche beeto tunoono daakkona ebi riformo gawaatemmona woraafooch kuphe diiddaarena'on kociyoona ikonoomina iibaariye mooshe toommooch keriyaan wullittinoon boono kechemmoch gaacci marichiyo tunoono inde daayirektereno gettitone. Archiye xoobooch iibaariye shuune diiddaare shadde gawaate sanadoon xephit woraafe riforme gawaatoona qiye shaddiyo ebi ommono barbare mooshena'o toommooch riporto giddeta iihaatiyo giito tuno gettete. Shadde shuuno iibaariye shuune diiddaarena'och gawaate iiqqoon kuphiyoona shuuraaroon andi goorecho tuniyoona gabiye heenoon diciyemmo tuno getteto tunemmona 2017 maare natooch woraafe iibaariye shuune shadde gawaate shuuraar kexoo bogiyemmo tunono iibaariye shuune uumi ejensi inde daayirektereno malletetone. Andotta bare haane qihooch no beshemmona. Showe xiqqe bunoona maccafitte egzibishino Jimmi katemoocha giibeete. Ebi egzibishinooch bune yeeyechina'o, giddiyechina'ona maachi showooch daachi beetina'o qoode beeteete. Egzibishino bune giddiyechona maachi showooch daachiyecho kaamoona daniyemmone gettete. Bune giddiyechona maachi showooch daachiyech daggooch kaame kaatte gabiye yesho halliyo daniye shigoona daggi gii beetina'o daggooche kichoona buno yeeyi beetina'on, giddiyechina'ona daachi beetina'on gaachecho tuniyemmone item. Tophiye haane gaacooche no danet qihom. Andotta maachi shooyee haanee qihooch no beshemmona, Donald Trump wochinoon bokaache gaata barbare ageetee mooshena'o toommooch maacoon beshiyo hakkiyone getteete. Dabbim agenooch giyem Republican Party injooch party abechino tuno xiishiyemmone gettet Trump boyamee toommooch sheqqet qihoon and beddaha imaaneno tuno biireete. Tunebani bokichi beet poolisi Democratic Party poolisina sheexo tuno archeehe. BBC he oche daanet qihoon Samuel qoccit giddiyemmone. Human activities, from pollution. Leopard and Abrams, with their heavy guns. No ageetooch and goorooch barbare mooshena'o maccee toommooch miixoon shakkii bee daneheete. Eboshiche sheeralli maxxo, koyo, ayyere hinne shaddiyo, shaacoona shaahe mooshena'o aaf bekkeheete. Ebi irtena'on kettiyooch biqelli shalligoon toociyooch tuneba politike daachittinoon xiishiyooch shuunee beet ageetee shooyena'o daggooche dabbim agenooch pirezidaante kaacoon geddemmi Amerke ikke tuno battiyaache. Ebi kaacooch Ripablike Partin keroona tophiyem Donald Trump wochinoon bokaache gaata ebi mooshe toommooch barbare maacoon beshiyo hakkimmino tunooniye qihena'o mallete beeto. Rusiye Awuroppe haddoona 2022ba Yukren toommooch mashoon bigeddetoy hach barbare ageetee shooyena'ona ichee beet biliyoonoona haddem dolaroona koye qiice degena'ona mashaamaanoon boyago archeehe. Bo taatittine gooroba Rusiye Prezidanteno Vladimir Putinin worganee beyagit Trump wochinoon bokaache gaata 24 saate daggooch koyo neechooch qaare bogimmone malleteto. Ebi gawaatoon aawich botooch immo gaata archiyaan maaco Yukrenin Rusiyech beshi immo hakkiyone getona ageetee maccoon keqqichite getteete. Isra'elina Hamas koyoon ciinnimmona Amerke geddaa beet degoon kuphi dabbiyemmino tunoon biriyoona Isra'ele ebi koye moderoon bi neechemmocho echetone. Dakkoona Donald Trump hagor kaacoona wochinoon bobeshe gaata. Dakkoona Donald Trump hagor kaacoona wochinoon bobeshe gaata konjo immi boshuunem mooshooche ikko maxxo tunoon beshet shabaattoba Joe Bidenna bogeddit toottiyoocha biriyoon bo immo shalligeehe. Ebiyo sheeralli maxxechina'one shiijem showaashena'o Amerke showaashittinoon bono daniyaachemmoch tuniyoona Meksike danowaan gii beet naawi beet attena'on aalliyooch giixechina'ona koyo geddemmino tunooniye bo archito. Bo beshit taatittine goorooch wodde muslime shooyena'o toommooch boduppit gaabbi maxxe sheeroon bo gamichemmo tunoon bo tootet goorooch biriitone getteete. Trump hagor kaacoona bo beshe gaata Amerke Chaynena bigeddaa beet giixe ikkittinoon bi kuxxemmo tunoon beshet shabaattoba xiishitone. Inerjina telekomunikeshine gaacoon immi beet Chayne xephe uume qiicena'on kemiyaachemmino bo tunoono malletetone. Ayere hinne shaddiyoon ciinnimmona taatittinooch bobeet goorooch Amerken Awuroppe haddoona 2015che kotti Paarisi ayere hinne shaddi mashaamooche bi kechemmoch tuniitino tunemmona, Joe Biden ebi mooshe toommooch bodaammit shaaddo aalla getteete. Shiiche Amerke Pirezidaanteno Donald Trump Joe Bidenina 2024 kaacooch tootteetino tunemmona, maccena'o immit qoytoona, shicha shabaatte kisho ballooche koberiyoona, beshe daachoon bodeewo shalligeehe. Human activities. Hawuti eddech guubina'o Israa'eele Hayfa gette xaa'ooch miixo boono shakkiyoon archiiteete. Iraanena dego gii beete geta archee beet Hawuti eddech guubo markabena'o toommooch batti batti miixoon boono shakkit beshet agenena'o daggooch tuno getteete. Aanon dabbo ottabon. With increased strikes on vessels, the Houthi trouble for Israel seems to be gaining momentum. In the latest strikes announced early on Sunday, Houthi rebels have struck four ships. Hawuti eddech guubina'o Iraaqena dego gii beet Islaamaawi eddech guuboona tookki ibaariyoona Israa'eele Hayfa gettet kitaamtooch miixo boono shakkiyoon archiiteete. Hawuti eddech guubi aabechino bo biriyoona wotaaddaraawi opereeshino gawaateto wodde qoshech misaa'eeloonane itone. Tunebani xoppet kitaamtone sheebeet qihoon imaano qajjitone. Hawuti eddech guubo Israa'eele naaginee toommooch danee beet Filisxeem eddech guubooch bi ibaariyoon bekkiyooch getona, beshet agenena'ooche kotti markabena'o toommooch diroonoona misaa'eeloon gaachoona miixo shakkiyo kotteteete. Ebi eddech guubina'o shakkit miixoona gutte markabena'on aach dag gedona qoochitina'o tunemmona, ikkoon wotta yechiteete. Ebi miixoona keejje markabe shuunechina'o qititeete. Ameerikeena Ingilizeena Ceelle Baharoona Edene Bahere Sellaaxe kitaamtooch beet markabena'o toommooch shaggii beet miixoon echiyooch Hawuti eddech guubina'o toommooch daammi beet shaaddo kotteto yagite. Ebi showeena'o Yemeenech danee beet Hawuti danina'o toommooch miixo shakkii bee danehe. Tunebani ebi eddech guubina'o toommooch hammee beet shaaddo shaggii beet markabe hayboon echiyaano tunete. Hawuti eddechina'o boono biriyoona Israa'eele Gaazich shakkiyaa beet miixo neecho qaygaata, ebommono beddim showaashe dego gimo qaygaata Ceelle Bahare kitaamtooch shuuraare beet markabena'o toommooch boono daammi beet shaaddoon neechaachemmina'o tunoon archiiteete. Oogetina'o na shuchetno dabbechina'o, taanachich yechaano giddet haane qihena'o dabbi beet shagitina'on shaahiyeete. Haanena'oni aboona ciirooch beddaha china googeddeto Marshet Seef taanechino, qannoona yagooch geddemmoch oogetino ataalloon im. Digge goorot nabam.